Iọkwe, eta in Brianna. O, ña ri-Aelōñḷapḷap. Ña ṃōkade kōn ijin me kōṃṃan kōjak. Ña ij jañin taḷ ñan Aelōñḷapḷap. Ak ij kōṃṃan juon kōjak. Āinwōt ña ri-Ṃajeḷ kiiō kōnke ijeḷā kajin Ṃajeḷ. Ak ikōṇaan kōnono jidik rainin kōn iien eo aō ikar jeṃor ilo Mājro im jerbal ippān Wellness kōn nañinmej in tōñal. Im nañinmej in tōñal, elukkuun aorōk ñan jeḷā kake kōnke bwijin ri-Ṃajeḷ ewōr nañinmej in tōñal im rej jab jeḷā kake. Im barāinwōt ilo Amerika, bwijin armej ewōr nañinmej in tōñal. Ej juon nañinmej rej ba etan, ikar meḷọkḷọk. Ak ej juon nañinmej, kwōmaroñ wōr nañinmej in tōñal bwijin iiō ko im kwōj jab jeḷā kake. Im nañinmej in tōñal, jeḷā kake, aolepān iba, o, nañinmej in tōñal. Ak nañinmej in tōñal ej juon nañinmej in aolepān ānbwinnid. Ej ñe, o, eḷap an tōñal ilo bōtōktōk eo aṃ. Im ej kōṃṃan jorrāān ilo ānbwinnūṃ kōnke ñe eḷap tōñal ilo bōtōktōk eo aṃ, ej kōṃṃan bwe kwōmaroñ high blood. Emaroñ kōṃṃan bwe kwōn pilo. Ej kōṃṃan jorrāān ñan jibke, kidney ko aṃ. Im emaroñ kōṃṃan bwe kwōmaroñ kōṃṃan jorrāān ñan neeṃ, im rej aikuj in, ikar meḷọkḷọk etan, jekjek neeṃ, joḷọk bōd, ikar meḷọkḷọk etan amputation. Im elukkuun kaamijak nañinmej in tōñal, ak bwijin armej rej jab jeḷā kake. Im eḷmān aō, bōlen kwōj ḷōmṇak, eḷmān aō jeḷā ewōr aō nañinmej in tōñal. Ñe kwōj bōk tōñal eo aṃ, kwōmaroñ taḷ ñan Wellness ak bar juon jikin, juon hospital, im taktō, im remaroñ bōk tōñal eo aṃ jān bōtōktōk eo aṃ. Im ñe ālikin aṃ ṃōñā ejjab ḷapḷọk jān 200, ej kwaḷọk ewōr aṃ nañinmej in tōñal. Im barāinwōt ñe kwōj bōk tōñal eo aṃ, im ej ṃokta jān aṃ ṃōñā, im ejja ḷapḷọk jān 126, ewōr aṃ nañinmej in tōñal. Im elukkuun aorōk ñan jeḷā kōn aṃ nañinmej in tōñal kōnke kwōmaroñ bar mour jāne. Kwōmaroñ joḷọke. Kwōj jab aikuj in juon ri-tōñal aolepān mour eo aṃ. Im ñan joḷọk aṃ nañinmej in tōñal, kwōj aikuj in kōmourur, exercise, ṃōñā men ko rej mour, im bar ta. Kōṃṃan men ko. Kwōj aikuj, kwōmaroñ jino jidik kōn jidik. Āinwōt rainin in jab ṃōñā donut. Im ṃōñā oatmeal. Ak inij ṃōñā bao kaṃōtan laḷ, im jab bao būrae. Im ñe kwōj kōṃṃan jidik kōn jidik oktak ilo mour eo aṃ, kwōmaroñ joḷọk aṃ nañinmej in tōñal. Elukkuun eppen jet iien, kōnke jekōṇaan ṃōñā donut im rice im men ko, ak jej aikuj in kōjparok ānbwinnid, kōnke jej bōk juon wōt ilo mour in. Ij jab maroñ ba, o, ikōṇaan return e ānbwinnid im bōk bar juon, kōnke ña ri-tōñal. Jej jab maroñ kōṃṃan men kein. Ak jemaroñ joḷọk ad nañinmej in tōñal. Jej exercise, kōjparok ad ṃōñā, im kōṃṃan jidik oktak ilo mour ko ad. Im ñe kwōj pād ilo Ṃajeḷ, kwōn taḷ ñan Wellness. Im katak kōn nañinmej in tōñal. Im remaroñ jipañ kwe. Im barāinwōt ñe kwōj mijak ewōr aṃ nañinmej in tōñal ñe bōlen jema, ak jema, or jinō, jema, wōr, joḷọk bōd. Jemaṃ im jemaṃ ewōr nañinmej in tōñal ak jet rej jān family eo aṃ ewōr an tōñal. Im kwōmijak kwōj barāinwōt tōñal. Jino rainin im kōṃṃan oktak. Im taḷ ñan aṃ doctor im bōk aṃ tōñal. Im, yeah. Eṃṃan ñan kōmourur im ṃōñā ko men, wow, ṃōñā men ko rej mour. Im ilukkuun kaṃṃoolol kōn aō iien ikar pād ilo Mājro, kōnke ilukkuun limo, im aolep armej ikar jerbal ippāer, aolep ri-nañinmej. Eḷap aer kōṇaan mour, bar mour. Im ijeḷā, āinwōt, ekar bar mour, im ikar lo bwijin armej, ekar karōkḷọk aer tōñal ḷọk jān 105, 100 jiṃa, ñan, I mean, 200 jiṃa ñan 100 jiṃa. Im kwōmaroñ barāinwōt kōṃṃan men kein. Im, yeah. Kōmourur, ṃōñā men ko rej mour, im jemaroñ joḷọk ad nañinmej in tōñal.